Haleluya, bơ̆ Brah Ndu kơt rôk, Brah Yêsu Krist, Brah Huêng Ai, Cha Rŏng Bơ̆ Phung Roh A, tâm pơh mĭt a, tâm dơi mât un mât ton, ăp mân chong sŭt mân a may, tâm păng êng ngăch, êng dăn, hăm ntŭk êng êng, di kơl mpôl chroh, mrah kơl, ntŭk kơl, hăm hŏ tưk na chroh, may di kơl, tâm păng tưk, dah di lăp tâm păng tŭk lăp na, geh nau uăt ya, kơpă na jơ nau, đao leh, kơpă na ueh ur kon, tâm chroh, bu nơm geh nau rlong kuêng tât, nau nây rêh sĭt jut, tât ta pôn ueh may, kơpă ueh Brah Ndu, ueh jao, kơpă rôk rơh may. May nơm di kơl mât mơh tâm păng, kơpă geh nau mhĭk, geh nau djơh, dơm tâm bônh, dơm tâm leng, dơm tâm ngăp, ăn geh nau păng păng, dơm mhĭk mhĭk ri, padih ri, ăn chăt tâm rŏng ueh Brah, jêng nau khlay may, lŭ rôk ueh, lŭ sơm. Nơh a kon ma bơ̆ ta nơh têk tâu sĭt yơh. Nau lŏ dăn a tu di nơh khay di tâm sĭt nơh may tu mul a. Nơh a kăp kơpal bơ̆ ka ta nơh may. Ơ Brah Ndu ơi, yơh đay. Ơ bơ̆ lĕ trôk nơh a kăp Brah Ndu khŏt nau mul a ta trôk. May di yơh kơpal ăn kơpal geh mâm kơpal ta kơpal sĭt nơh. Ăn kơpal ta mât kon khay. Ăn kơpal ta mât jêh ri ngih Brah may ŭnh Brah. Wĭt ma tah ma hao, lư yơr jêh ri amoh may. Mbơh nau ngơi lam ntŭk ta may ơ Brah Ndu. May dâng khân păng, dâng jâng khân păng, dâng ti khân păng, dâng kơl bu khân păng ngơi a, ơ Brah Ndu ơi, may yŭk nai. Khân păng ngăn ngăn a. Kơl a nơh may tăng kih tâm nau may, bơh nau may mham, mâu lam ntŭk. Bu khân păng ta tông ôh ngăn a, wĭt ma tah ma hao. Lĕ may jêng Brah. Tâm trong ta nơh tông, pô ba kăt ka ma rhăk jêng ma jêng kŏp di a. Blao tông pơr may, jêh blao ka jêng, pô pơr Brah. Nơh a may, dâng jêh ri mpôl bu a, jêh pơh ka ta năp may. Blao tâm ngăp ma kon ma khay. Jêh ri blao tâm ngăp ma bu chao meng, jêh ri kơ mui kơ bot may, kơ ơi lĕ, ơ Brah Ndu ơi, đah nơh yŭk nai. Nơh a may, gŭ ndrel ma khân păng, jot khân păng, jot hăp, jot khân păng, dâng jêh ri ka thi. Chôm păng bơ̆ ba wan ta pa lĕ ta may kroi kai. Lĕ may chalai khân păng chih kon tay ôh, ăn khân păng chih kon nê ôh, may Brah. Chôm păng bơ̆ nau, ăn chih nau tâm păng ôh, may Brah. May play tô, chăt nau păng jan. Ri bân chăp arăng, ri kon se, ri chăp arăng bân, ri bân. Ri lŏ ueh ma Brah Ndu, ri bơkai arăng, ri bân lŏ, ri sơm, ri bơkai nây bân, kôranh nơm tây, nơm văng, ri bân ri sơm bơkai. Khay năm ki dăr băng saha ănat. Djang ba kon se. Kôranh Brah May gŭ ndrel, jêh ri ntơm nơm nơm, jêh ri ntơm blau nhhơr băl, nhhơr săk jăn, nhhơr nau mân jêh ri mbah nơm. Băl blau nhhơr nơm nkoch nau hên mhan, jêh ri ntơm bol đam, ntơm rưng bol oh nô chao may, ơ Kôranh Brah. May jêng Kôranh Brah jêng kahan Brah Krist, jêh ri tâm răng jêh nơm suan, jêh ri May gŭ ndrel brôi ngai khân păng, tât mong nơm nơm. Ơ Kôranh Brah, ăn khân păng blau srôih, pah kan ueh ma. Ntơm nơm nơm, ma say ni pah, tâm neh ntơm nơm, ŏk nơm nau ndơ, ăn khân păng blau gŭ năp trăp nơm. Kêng tôr, yah nơm nơm ngơi, tât tâm nơm khân păng, ăn pah kan, yah, lơ ma pŏng, lơ ma hao, ơ Kôranh Brah. Kon Brah Sơm, tŭk jao khân păng, tu ndăng, hên kon se khân păng, i bơ̆t, leh Brah Ndu, leh hên kon Brah Sơm. Lĕ tơl nây jêng bu nây săk, tâm bu nây săk, geh kan ê măk, ri păng ri sai, ri bu, nau ngơi, tôr, nau ăn, tây, nau păng ka, jâng, nau jua. Ơ Kôranh Brah, lăp a may hên kăp a. Jêng nơm bu têng, jêng kăp a tâm, jêng tâm rao rŏng ngan, jêng may kan tâm, jêng tâm bĭt, nai bu păng, jêng nơm kơl, ma phung bŭt, jêng nai tâm kon, jêng dah. Ơ Kôranh Brah, jêng may kan tâm, jêng nai smay, jêng nai tâm kon, jêng may tâm kon, jêng ơ Brah Ndu, dăn may gŭ ndrel ma păng, may kan khân păng, ntŭk păng ăn kan ma păng, dăn may gŭ ndrel khân păng ma lŏng nar. Ơ Brah Ndu, ri may kan tâm ma khân păng, ri du khân păng, ri kuh tơm kuh gơr, ri may ăn nơm rŭk kăl e jêng nơm rŭk ăch Đavid, ri may ăn đŏng khân păng đao gŏ, ri kŭng ri khân păng hăt. Nau aơ jêh ri May dŏng khân păng aơ, jêh ri tâm ti, tâm kan kloh păng May. May gŭ ndrel ma khân păng, tât nar May văch êng Kôranh Brah. Mông aơ gâp jao khân păng tâm ti yơh, May lĕ nau nây, Kôranh Brah Yêsu Krist. Amen.